Mahlzeit. Ich hab da was mitgebracht. Ich war auf dem Markt. Ja, das mach ich doch gleich in der Luft. Wochenmarkt geht ja noch. Ja. Ein Heringsweck. Ja. Boah, der sieht gut aus. Der gehört für dich zum Markt dazu, gell? Markttag. Ja. Heringsweck. Heringsweckle, das war noch auch immer, wenn ich aufs Volksfest gegangen bin, da hab ich auch immer einen Heringsweck gegessen. Das war gut. Heutzutage muss man ja von Erinnerungen leben. In den Corona-Zeiten, ja, das Jahr war nichts mit Markt. Die meiste größere Sache abgesagt, weil der Kirbemarkt weg, Weihnachtsmarkt weg, Brezelmarkt, der schöne Brezelmarkt war auch nicht. Ja, Pferdemarkt in Bietigheim ist auch nicht gewesen. Wie war der Pferdemarkt, als du Kind warst? Cool. Also als Kind, das ist halt no die Erinnerung, wo i an de Pferdemarkt hab, als kleins Kind, da war i mit meim Opa no. Da hat mer tatsächlich noch die Gäul guckt. Und da sind mer ufm Heimweg, hat's dann a Portion Magenbrot gebe. Und dann immer wieder so alle paar 100 Meter habe ich ein Magenbrot gekriegt, dass ich noch Proviant gehabt habe, dass ich immer wieder ein Stück weiterlaufen kann. Also, lass es schmecken, Mahlzeit. Ein Gute. Hey Leut, hat's euch g'falle? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's a ganz netts Programm. Bei uns ist nämlich ebbes bote.